Быдӧс том йӧзыс, конечно, миян округас активнӧй. Ми годісь годӧ чулӧтам том йӧз понда уна быдкодь мероприятие. Но вот ӧні ми эта годӧ, 20-ӧй годӧ, керам быдса проект, реализуйтам том йӧз понда, кӧда шусьӧ «Том парма». Эта проектын миян йитсисӧ вит мероприятие: краеведческая интеллектуальная игра, кытӧн том йӧз тӧдмасисӧ быдкодь вопроссэз вылӧ. Сідзжӧ миян таво лоас вот КВН фестиваль, кӧдӧ ми годісь годӧ чулӧтам, уже ӧні лоас кыкьямысӧт год миян фестиваль, кытӧн том йӧз соревнуйтчӧны шутитны коми-пермяцкӧй кыв вылын. Эта фестивальыс миянлӧ ӧддьӧн гленитчӧ, сідз кыдз том йӧзыс, кӧр шутитӧны миян мам кыв вылын, асьныс получайтӧны удовольствие. Сідз шуам роч кыв вылын. А мукӧдыс, кӧдна даже оз тӧдӧ коми кывсӧ, этадз велӧтӧны коми шуткаэз, и сідз велӧтӧны жагӧник коми-пермяцкӧй кыв. Ӧння том маммез, чтобы велӧтны ассиныс челядь баитны комиӧн. Вот мый сэтісь петӧ, кытӧнкӧ челядь садын. Да одевайся, ну кому сказала, да ты чё ты колготки очень быстро надеваешь? Шевелись давай, чё шашек, а то анжас, я на сколяс. И мама! Папы, вон там пешком идти. И ещё в «Пятёрочку» за нянями левом зайти. И что за яя? За мыем? За мясо. Вон там пешком идти, анжа то побрать и пойдём. Миян понда комиӧнас кокнитжык шуткаэсӧ гижны, чем рочӧн. Потому что комиӧн ми баитам, комиӧн ми думайтам, то есть обычнӧй оланын ми пыр баитам унажыксӧ комиӧн. И шуткаэс петӧны асьныс комиӧн. Перво сцена вылын волнуйтчан, но потом, кӧр зритель пондӧ серавны, то уже волнение ӧшӧ, пондӧ адреналин и эмоции асьныс петӧны, и выступайтны легче. И ме думайта вот, что коми КВН-ыс популяризирует именно кывсӧ, коми кывсӧ миян округын, привлекает унажык молодёжьсӧ, чтобы орсны, потому что сцена вылын старайтчӧны отирыс, молодёжьыс старайтчӧны всё-таки лоны активнӧйӧсь, участвуйтны, и вот КВН-ыс сія именно сэтшӧм мероприятие, кытӧн туйӧ асьтӧ мыччавны. И мыччавны ассит тӧдӧм эта кылын. Первуись вӧлі американскӧй керӧссэз вылын, но ме ог тӧд, миян округас, Майыгвас туйӧ сэтшӧмыс жӧ. Коми-пермяккезлӧн ӧнӧдз абу вӧлӧм толковӧй словарь. Ми кутчим эта удж бердӧ, и вот мый шогмис. Кильки-кокольки — это шпаргалка экзамен бӧрсянь. Гыж-важ — маникюрный кабинет. Сыр-лёль — бакчала моцарелла. Дзик бур эмоцияэз вӧлісӧ, кӧр, да, кӧр тэ петан, кӧр тэ верман мыйкӧ керны, и ас понда тоже велӧтчан, и мӧдіккеслӧ верман мыйкӧ сетны, тоже ӧддьӧн бур. Вообще колӧ висьтавны, чтобы велӧтісӧ, да, чтобы эз вунӧтӧ ассиныс кывсӧ, но и применяли, чтобы кӧр олісӧ, кытчӧкӧ, даже вот КВН-сӧ босьтны или кытшӧмкӧ мӧдік проекттэз, ӧні ӧддьӧн уна проекттэз разрабатывают именно коми кыв вылын, том пӧлӧс, ну чтобы нія участвуйтісӧ. Вот, и асьсӧ реализовывать сэтшӧм проекттэз, чтобы и зорӧтны коми кывсӧ, и ас понда тоже и велӧтны, тӧдны, и вот, и бур лоас ӧддьӧн. Виль организация «Арткад», кӧдаын юралӧ Вера Мехоношина, нія гижӧны и реализуйтӧны уна проекттэз. Это сэтшӧм проект, например, «Виль шы», ыджыт проект, кӧр нія керисӧ ӧтлаын удмурттэзкӧт, нія том пӧлӧссӧ велӧтісӧ гижны виль коми-пермяцкӧй музыка. Сідзжӧ нія проект мӧйму тоже реализуйтісӧ, кӧда шусис рочӧн «Детские полати». Нія ӧтлаын челядькӧт керисӧ киэзӧн быдкодь коми-пермяцкӧй игрушкаэз, рисуноккез, и этадз тоже велӧтісӧ миянлісь коми-пермяцкӧй культура, коми-пермяцкӧй кыв. А меным колин жӧ, а меным колин жӧ, коли жӧ коли, коли жӧ коли. Нёльӧт во понда чулаліс фестиваль национальных игр и забав «Дзолимпиада». Эта фестивальын, кытӧн том йӧз соревнуйтчӧны, вермасьӧны миян коми-пермяцкӧй играэзӧн, орсаннэзӧн. Эта фестивальыс миян годісь годӧ лоӧ ещё интереснӧйжык, и унажык командаэз участвуйтӧны. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Сідз гленитчис быдӧс, попробуйтім асьнымӧс. Ми ветлӧтім медицинскӧй колледжкӧт. Нія сэтшӧм здоровӧсь быдӧнныс ребятаэс. Ну, ныкӧт конкуренцияыс бур вӧй. Сякӧйӧсь играэс вӧйсӧ. Меным буржыка гленитчис коми-пермяцкӧй биатлон. Лямпаэзнас кӧр мунімӧ, сэтшӧм, одзаӧй мунны вообще бур вӧй. Радейтам сякӧй играэсӧ, и коми-пермяцкӧйсӧ, и русскӧйсӧ, сякӧйӧсь. Дзолимпиада колӧ чулӧтны том пӧлӧс понда? Конечно, колӧ. Это кыдз коми-пермяцкӧй традиция, миян предоккес ныӧн орсісӧ, радейтісӧ нійӧ, и ме думайта тоже, миянлӧ тоже колӧ нійӧ радейтны, чтоб кытшӧмкӧ коми-пермяцкӧй, ас сяма мыйкӧ вӧй миян. Да, да, туда идите, туда. Костя, Костя, нет, вот сюда, вот сюда. Сюда и сюда. Всё, давай. Костя. Готовы? Да. Костя, поднимай. Раз, два, три. Тихо, не так резко. Не поднимайте, резко не поднимайте. Витя, помоги. Костя. Туда. Так, туда. Поднимаем. Так. Не туда. Не туда, не туда. Давайте. Не туда. Оп. Опять туда. Оп. Оп. Тихо, не туда. Всё. А, всё. Вот так. Хотите, одной рукой можно. Надо мальчика одной рукой. Всё, давай. Если есть желание. Давай, Яна. Ну, давайте мальчика. Раз, два, три. Давайте мальчика. Сначала эти девочки, давайте пройдём, потом. Сильная. Давайте. Палку, палку сюда. Вот. Чтоб ноги делаете. Отдай. Раз, два, три. Один, один. Бур проект миян ӧні шогмис «Шаймай», кытчӧ йитчисӧ том йӧз, кӧдна гижӧны, кӧдна сьылӧны виль коми песняэз, бурӧтӧны коми песняэсӧ. А, всё. Здесь. Привет. Давай. Мы не первый тиждень, Ола. Ой, это сбор. Хоть порежет. Который? Любой. Любой. Вот меным гленитчӧ сьывны, мийӧ сьылам, мийӧ орсам, мийӧ пантасьлам, мийӧ репетируйтам. Миян кадӧ кывыс ӧшӧ, музыкаыс ӧшӧ, пӧрись морттэз, пӧрись инькаэз, кӧдна тӧдӧны важ сьыланкыввез, нія жагӧникӧн кольӧны миянӧс, мунӧны миян дынісь, и миян вӧлі охота вот нійӧ сьыланкыввесӧ нылісь ӧктыны, кытчӧкӧ гижны и нӧбӧтны одзлань, мед том отир, мед челядь тӧдісӧ и кылісӧ, кытшӧм басӧк миян кыв, кытшӧм басӧкӧсь миян сьыланкыввез. Колӧ ыджыт аттьӧ висьтавны миян поэтлӧ Василий Васильевич Климовлӧ, сідз кыдз сылӧн эм вот важ книга «Оласӧ да вӧласӧ», кытчӧ пыртӧмӧсь важ сьыланкыввез, вон тексттэз. Сэтчин ӧддьӧн нія уна, если вот точно сійӧ небӧгсӧ. Сідз Женялӧ вот гленитчис эта текстыс новобранеццезлісь, и сія сэтчӧ пуктіс музыка эта песня, сьыланкыв вылӧ, а сэсся мийӧ уже тан ниве вӧтім. Позьӧ висьтавны, что миян городас не ӧддьӧн уна кытшӧмкӧ сэтшӧм проектыс, кӧдна уджалӧны томмескӧт. Миян кӧ тоже тлан сьылӧ там уже да именно Евгений Климов, Евгений Иванович, кӧда тоже керасис проект и гижӧ челядьыс понда песняэз, сьыланкыввез, снимайтӧ кытшӧмкӧ фильммез. Вот, и менам кӧть аслам челядьӧ учӧтӧсь и рочӧсь, тоже ӧддьӧн любитӧ, шуас тай меным: «Мама, включи песню про „Шусьӧ ноль“». Мися, ну вот. И сідз тоже вот ми велӧтам сыкӧт коми кывсӧ, кстати, сія кывзӧ, кывзӧ, и уже вот, ну, вежӧртӧ сія уже уна ни. Эта цифра Шуся ноль, сійӧ гӧгрӧс аддзык коль. Нольсӧ, польсӧ быд шкы емын, сійӧ подас оз коль нем. Эта цифралӧн ним ӧтик, сійӧ чожа позьӧ тӧдны. Сылӧн только ӧтик кок, ачыс вӧснит кыдз гедёк. Идея проекта «Екута-мэкута» родилась у меня в 2018 году, когда я решил подготовиться основательно к новой коми-пермяцкой песне и сделать видеоролик на детскую песню о цифрах «Велӧтам цифры». Вот этот ролик всем понравился. Решил дальше продолжать этот проект «Екута-мэкута». Весной 2019 года мы написали проект с Людмилой Михайловной Войлоковой. Это специалист этнокультурного центра. Результатом стали пять музыкальных обучающих видеороликов на коми-пермяцком языке для детей. Последняя, кстати, работа была, это песня «Шыпас чукӧр», «Азбука», на слова Виктора Васильевича Рычкова. Мы её видеоролик сделали совместно с мультстудией «Енӧшка». Акань пызан вылын пукалем, велетны букваез отсалем. Баба-бабылок эдден нирема, аслас гожумся паськеме. Озьы гыдгырдэтӧм бура, чожа аня эме сюрас, ышка овлӧ эдден лёк, матӧ сыдыны эн лок. Пыждӧмалӧм берег дорӧ, жив уявны мортсӧ корӧ, руч но раын вӧрас олӧ. Сійӧ хитрӧй, сылысь полӧ, сюзь лун тырӧзӧн суналӧ, ойнас шырӧзӧс куталӧ, тӧлысь небӧссянь видзӧдӧ, пемытойӧсӧ югдӧдӧ, уркӧс увезын чечалӧ, асьсӧ зверезлы мычалӧ. Флаг российскӧй керку юрын, сійӧ тӧда эдден бура, хор горалӧ. И дал бы совет молодым, чтобы они, если они хотят что творить, у них идёт это из души, пусть они не смотрят на других, а делают то, что им нравится. Орнамент татӧн ягӧдка, кыдз бы том нывка, а поясвас рисуйтӧм кыдз бы тоже нывка, и сія тоже платьеӧн. Коллекция чужис 2018 воӧ, кӧр мийӧ школаын технология уроккезвын велӧтім коми-пермяцкӧй орнамент. И сэк меным воис интереснӧ, кыдз туйӧ пыртны коми-пермяцкӧй культура современнӧй стильӧ. Эта вӧлі школьнӧй проект, кӧда шусис «Том юсь», вӧлі районнӧй олимпиада технологияын, и сэтчин ме лои победительӧн. И коліс мунны крайӧ, кытӧн мӧдік нывкаэс уже представляли ыджыт коллекцияэз. И чтобы не отличаться ны дынісь, ме тоже дополниті аслым коллекциясӧ. Коллекцияын кык юбка, платье, блузка и платье дын пояс. Перво адззи юбкаэз. Ӧтік юбкасӧ меным сетіс бабӧ. И кыдз шуис, что сійӧ новйис даже прабабӧ. И сія дыр куйвис ме дын шкафас. И ме думайті, кыдз сійӧ преобразитны, чтоб туйис новйыны сійӧ городын или, ну, гортын. А мӧдік юбкасӧ ме адззи свалкаын. И меным вӧлі ӧддьӧн умӧль сійӧн, что вот ме бы новъя, а кинкӧ чапкӧ этӧ сьӧкыт уджсӧ. Платьесӧ да блузкасӧ понді керны лёнісь, чтоб сія вӧлі ӧтік направленнёӧн, ӧтік стильӧн. А орнаментсӧ босьті книгаись, кӧда шусьӧ «Текстильный орнамент коми». И кӧр кери, понді новйыны сразу школаӧ, и быдӧнныс сідз видзӧтісӧ ме вылӧ, что эта даже перво вӧлі кытшӧмкӧ дикость, что ме новъя нійӧ. Ме этӧ паськӧмсӧ новъя и висьтала бы том отирыслӧ, что колӧ развивайтны этӧ культурасӧ. И челядь понда тоже бы уджала, сідз кыдз нія пондасӧ учӧтсянь этӧ тӧдны модасӧ, культурасӧ, орнаментсӧ, поди пондасӧ тӧдны значеннё быд знаклӧн. Медбы кӧр нія быдмасӧ, нія эз стесняйтчӧ баитны, что нія коми-пермяки. Туйӧ висьтавны, что Кудымкар — это том отирлӧн кар? Да, ме думайта, туйӧ висьтавны сідз, что Кудымкар миян том отирлӧн кар, сідз кыдз миян уна татӧн том йӧз, уна том пӧлӧс. Эмӧсь миян велӧтчан заведеннёэз, эмӧсь кружоккез, эмӧсь секцияэз, кытӧн том йӧз велӧтчӧ, развивайтчӧ, получайтӧ виль знаннёэз.